Ya'ami ira talifusö ni'omasi'ö, u'owai ami fefu, Ya'ahowu. Omuso dödögu tola ufalukhaisi ami zui ba lala halöŵö basöbasö dödö ba kanal YouTube YKB Bahasa Nias. Fatua lö tabaso ba ta'angerönusi daroma li Lowalangi mangandrö ita. He Ama Lowalangima, ma'andrö saohagölö, me no örorogö ndra'aga irugi iada'a. Ba omasiga ma'angerönusi daroma limö, ma'andrö khöu So'aya, be'e khöma wa'aboto ba dödö si oroi Geheha-U ni'amoni'ö, ba abölö'ö ndra'aga göi ba wamaluagö ba wa'aurima ero ma'ökhö. Ba döi Zo'aya ya'aga Yesu mangandröga, yaduhu. Ira talifusö ni'omasi'ö, si tobali angerönuada ma'ökhö, si no mufa'anö ba buku Renungan Wasiat, tehalö moroi ba zura Wilifi faza 1 ngawua si 1 irugi 7. Ba si'a ni'angerönusida moroi ba ngawua si 7, imane ba da'ö, "Si manö zinangea dödögu khömi, me no so ami ba dödögu." Ira talifusö ni'omasi'ö, fefu gamagama si sökhi somasi ita ba ta'irö'ö ba nahia si sökhi, ena'ö lö tekiko. Si manö göi wahuwusada ba niha ta'irö'ö zi sökhi ba dödöda, ena'ö ero itörö tödöda ba möi fangomuso dödöda. Si manö nilau Waulo ba mbanua Wilifi. Itanö ba dödönia fefu ngawalö zi sökhi nilau mbanua Wilifi khönia. Mbanua Wilifi andre tola tamane, lö irai labusi dödö Waulo ba ngawalö gamuatara. Heŵa'ae awena larongo duria Yesu, awena göi lafosindro khöra mbanua Zo'aya, ba hiza lö alua khöra wa'udusa. Si sara-sara tödö ira ba wangai halöŵö ba mbanua Zo'aya. Andrö ero itörö tödö Waulo ira ba tobali wa'owua-wua dödö khö Waulo. Ero itörö tödönia mbanua Wilifi andre, ba isuno Lowalangi si fao fa'owua-wua dödö. Banua Wilifi andre göi, lö irai laröi Waulo. Gofu hadia zalua khö Waulo, ba so ira ba ngainia ba wame khönia fa'abölö. Töra-töra me so Waulo ba wa'atosasa me larate ia ba gurunga. Andrö wa sindruhu no monahia mbanua Wilifi andre ba dödö Waulo. Ira talifusö ni'omasi'ö, hadia ni'irö'öda ia'e ba dödöda? Da tafareso dödöda zamösana. Hadia ta'irö'ö wönu, fa'abao dödö, fatiusa tödö? Na da'ö ni'irö'öda bakha ba dödöda, ba da'ö göi zoroma ba mbuabuada. Ba hiza na si sökhi ni'irö'öda bakha ba dödöda, na Eheha Lowalangi zamatörö tödöda, ba alua ba zi khalada fa'ohahau dödö. Alua ba mbuabuada gamuata si sökhi, same fa'omuso dödö ba niha si fasui ya'ita, ba si tobali göi famusumange Lowalangi. Ya'itolo ita So'aya, mangandrö ita. Mafuli ma'angaröfili döimö Ama Lowalangima, ma'andrö saohagölö daroma limö si no ma'angerönusi. Ma'andrö khöu Ama, ena'ö ötanö ba dödöma daroma limö, ena'ö fefu nifaluama si so ba gera'erama, salua ba wehedema, si manö göi ba gamuatama, ena'ö oi si faudu ba zomasi ndra'ugö, ena'ö göi oi si tobali fangowuawua dödö niha si so ba zi fasui ya'aga. Ba döi So'aya ya'aga Yesu Keriso mangandröga, yaduhu. Ya'ami ira talifusö, irugi da'ö gangerönuada ma'ökhö, böi olifu ami wo subscribe, like, ba mifa'ema ba nawöda tanö bö'ö. Ena'ö faoma ta'angerönusi ba tafaluagö daroma li Lowalangi ba wa'aurida. Ya'ahowu. Sahabat, mari dukung pelayanan dan pekabaran Injil melalui YKB dengan membagikan link acara ini kepada sebanyak mungkin orang. Dukungan juga dapat saudara lakukan dengan mentransfer dukungan finansial ke rekening BCA ke nomor 4503052990, 4503052990, atas nama Yayasan Komunikasi Bersama.